Eén kissú manúic asé, ziíne Ídor din honó maincé gusto dibor acáye. Onorá bidiyó gán cúru óite last foijjonto saibá. Ar aññí eggúa gura hoóire ki hoitó saidde yían onorá fúni saibá. Honó ek górottú gusto façáibo, honó ek górottú kissú dibo de yíanor acáye moric baçi rakí, ólot baçi rakí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Húzure ze hotágan hoiyé yían sóthik. Házar asé, añára suk dahá dekír, házar házar maincé kurbani gorí nofarér. Ar bicí bicí gorib manúic ókkol asé yó, síñor manúic ókkol asé, síñor fuain ókkol asé, tará ki gorí nofarér, kurbani gorí nofarér. Toi moric baçi rakí de yían sóthik. Beggín gorí raké. Húzure hoódde hañdi hañdi hotágan báiyain, maincór kumollá bóli hoódde. Maincé moric baçi, ólot baçi raké hoódde yían, kiyólla raké dé? Ar zone ekkán gustór thukura dibó, yíanor acáye raké dé. Sirif. Toi onorá ítara acá goró de ki goró onorá? Ziín niki tuangor manúic asó, gorib gánor acá goró báca goilló. Toi añárar dhíkka házar házar fuain de, hafuzánar fuain, modorásar fuain, eilla bammasarár fuain, síñor fuain, házar házar báiyain kurbanir mazé gusto hái nofaredde asé. Toi onorá iín dekí baade onorá yían golti goró. Hás gorí onorá aijja húzure honó 2 kezi zogói, 5 kezi zogói, en hotá yían hoódde noó. Ze zottór faró, zottór faró, hoñçílla kurbani de ar zone há de yían dekí óre ítara ekkán háibar fán, ottor gorí dito hoódde, aijja 2 kezi 3 kezi dito hoódde noó báiyain. Gorib gánna fuain asé kemor mazé, eén manúic asé, cóor hát bana hái dhail di de hát diya manúic asé. Onorá eilla maincór ekká saiyó. Beggín gorí raké. Honík goróttun gusto dibar acáye, e somazottú kissú gusto faibar acáye. Hottór afsúsor hotá báiyain. Maincé ki goré kurbanir din gorib gánna ókkolé. Foriyattú somazottú ekkán gusto faibó bóli. Moric, ólot, mosálla ókkol baçi raké. Mosálla ókkol baçi rakíyó baade, moór azan dibar thaimó foijjonto ói zagói de ekkán góror mazé gusto no aiyé. Tarattú ekkán dile mazé hottór ocánti. Fuaindóre keéngorí buzde diya. Duniyar fuainde gusto hár, añár fuaindóre gusto hái nofarér. Ekkán afsúsor hotá gom gorí boddá. Toi onorá, zetará kurban goríbolla Allaye toófik diyé manúic ókkol, onorá ki goró? Gorib gánna saái saái, saái saái, saái saái, honnát hái farér, honnát hái nofarér. Yían Allaye foijjonto añáráre hoói giyé, gorib gánnar hóbor loibolla. Onorá ekkán ekkán zettóron faró óttoron gorib gánnar modot goró. Taráttu fuain cán asé. Añáttu asé ná, añár fuaindóre aññí hábai farir. Ar zone hábai nofarir. Allaye bekkúnore, añátor oñl bekkún ekku fáinda node. Ezzon lai dhoil dhoil banaiyé. Entán goijjé de Allah taala. Toi zetarár tuangor banaiyé, tarattú gorib gánnar saibólla, Allaye gorá bái tuangor gorá de. Tuangor gorá de Allaye, gorib gorá de Allaye. Onorá tuangor ókkol hás gorí gorib ókkolé saái zaiba. Ibá uggúa húzur uggúa añár ustador boiccá manúic. Ibá ekkán hañdi hañdi hotá yían buzái de, duniyar maincór hálot yían dekír ibáttu ocánti lagér buzáiye de. Onorá yían ki goríba? Ibár hotágunoré bad no diba. Ibár hotá fúniyóre amól gorí zaiba. Fúnile noóibo. Yían hoór aijja húzuror, Umar Faruk húzuror hotá noó yían. Yían óilde Kuran, Allaye foijjonto hoói giyé, Allar nobi foijjonto hoói giyé de hotá. Acá gorí onorá bidiyó gán buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí dóno zodi gustogín góror mazé golai rakí dóile,